Ӟечбуресь, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын, нош кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Удмуртие 12-ысен 17 аресозь пиналъёслы чаклам коронавируслэсь вакцина вуиз, оглом 960 доза. Кусо поликлиникаосы вуттэмын луоз. Ветлыны луонтэм сюресъёссэс выльдыны малпало Якшур-Бӧдья ёросысь Выжоыл гуртын, осконзы инициативное бюджетирование программалы. Саклык Россиысь финн-угор калыкъёсты огазеясь ужрадъёслы. Таӵе валтӥсь малпан чузъяськиз калыкъёслэн эшъяськон юртазы ортчем кенешонын. Нош Сарапул ёросын гурт тол шудонъёслы дасясько. Соос Сигаевоын ортчозы. Татын гурт олимпиадалы куасэн бызьылон выль трасса лэсьтӥзы. Удмуртие 12-ысен 17 аресозь пиналъёслы чаклам коронавируслэсь вакцина вуиз, оглом 960 доза. Это также двухкомпонентная вакцина. Она отличается от взрослой лишь тем, что количество вирусной нагрузки в пять раз меньше. К противопоказаниям точно так же относятся как у взрослой вакцины, так и у детской вакцины. Относятся острые или хронические заболевания, как инфекционного, так и неинфекционного характера. Есть тяжёлые аллергические реакции, при которых не показана вакцинация. Арня пумозь коронавируслэсь вакцина нылпи поликлиникаосы вуттэмын луоз. Эмчиос прививкаос пуктылыны кутскозы ни. Вакцинация азьын пиналэз одно ик педиатр чаклалоз. С 12 по 15 лет буквально принимает это заявление родитель, пишет заявление и подписывает добровольное информированное согласие родитель. С 15 лет ребёнок принимает решение сам, но опять-таки после заявления родителей. Нош шаерысьтымы онкологъёс выль эмтӥрлыклэсь луонлыкъёссэ эскеро. Элькун диспансере интыысь интые выжтыны луись рентген диагностикая аппарат басьтӥзы. Солы луыса татын табере секыт операциосыз но быдэстыны быгато. Уго эмтӥрлык али дырын возьматэ пыктос интыез. Туннэ нуналлы диспансерын 15 операция лэсьтэмын ни. Ваньмаз сямен учыръёсын сэп кошкись интын пыктосъёс вандылэмын. Та эмтӥрлыкез диспансерын «Здоровье» йӧскалык ӵектосъя миым толсуре басьтӥзы. Солэн дуныз 20 миллион манет. Нимысьтыз та эмтӥрлыклы луыса рентгенлэсь вӧлскемзэ кутӥсь операционной висъет лэсьтӥзы. Тулысэ но сӥзьылзэ ветлыны луонтэм сюресъёссэс выльдыны малпало Якшур-Бӧдья ёросысь Выжоыл гуртын. Осконзы инициативное бюджетирование программалы. Татын та элькун ӵектослы луыса миым одӥгзэ сюрессэс выльдӥзы ни. Туэ кык урамъёсы воштӥськозы. Якшур-Бӧдья ёросысь Выжоыл гурт пичи гинэ. Татын 80 корка но улӥсез, 15-ез соос пӧлысь гужемлы гинэ гуртэ вуо. Милям деревнямы бен пенсионерской деревня, милям егит калыкмы ӧвӧл ни татын. А ми кенлэсь та, кинлэсь, кин солэсь, то знай. Вот яс. Нина Трефилова шуген синкылиоссэ возе. Шугъяськытӥсь ужпумъёссы зэм но трос, валтӥсьёсыз, гуртсылэн пересьмемез сяна, со чагыр эстӥськон но сюресъёс. Одӥгзэ урамзэс ветлыны лымон карыны быгатӥзы миым. Туж урод вал. Али тани тупатъямзыя уже йӧнгес луэмын ни, Бӧдьяла потыны но ум быгатӥське вал. Колея луэ, тулыс, сӥзьыл особенно. Легковой машинаосын ветлэммы уг лу вал. Гусев нимо ульчаысь сюрессэс выльдӥзы инициативное бюджетирование программая. Быдэсак ӵектоссы миллион манетлэсь уногес луиз. 130 сюрсэ гурт калык люказ. Со ульчаез лэсьтыны лэсьтӥм, но ведь со сяна вань на ик, тани та Ключевая урамтӥ школьный дорога шуиське бере, соос лэсьтӥзы ӝыны ульчаез, но ӝынызэ тоже сыӵе сюресмы урод. Вань на милям Молодёжной ульчае милям пыреммы уг лу. И вот али вераськиськом, чтобы ми отчы программае пырыса, оло, нош но быгатомы. Туэ татын кык урамысьтызы ветлыны луонтэм сюрес люкетъёссэс выльдыны малпало. Нош ёрос администрациын пусъё, чапак сюресъёссыя проектъёсын улӥсьёс тужгес но ӵем инициативное бюджетирование программае пырисько. Туэ Якшур-Бӧдья ёрос укмыс ӵектос дася. В основном со проектъёс луозы сюресъёсты выльдон вылысь. Вань проектъёс, кудъёсыз пуктӥськозы детской площадка пиналъёслы. Ну, 6 миллион котыр, малпаськом, коньдон басьтомы республикаысь, проектъёсмы выиграть каризы ке. Туэ арын адске ини, что калыкъёс та проектэ асьсэлэн пыриськемзы потэ, кудъёсыз поселениослэн главаоссы доры, азьло дыръя кызьы вал со шуиськом, да, асьсэос лыкто ини, давайте тае лэсьтом, давайте сое лэсьтом шуыса. Выжоыл гуртын туэ сюресъёссэс выльдыны вылысь 3000 манетэн люканы малпало. Чакламъёссыя, со тырмыны кулэ. Оглом 2 иськем котыр сюрес люкетъёсты векчи изэн шобыртоно луоз. Программа умой, яра со. Государстволэн ведь тоже уг тырмы вылды уксёез сётыны ваньмызлы. Улӥськом бере та деревняын, кулэ, конечно, со юрттыны. Асьмелы со кулэ, сюресъёс асьмелы кулэ. «Наша инициатива» элькун программая куриськонъёсты кутыны кутскозы ини тулыспалэ, нош вормисьёслэн нимъёссы тулыс тодмо луозы. Валентина Русаева, Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Тулыспалысен куинетӥ но со бӧрсьы вордскем пинал понна выплата будоз. Али солэн быдӟалаез 11 148 манет. Туэ сое 12 000 семьяос басьто. Нош миым мерлыко юрттэт 32 000 трос нылпиё семьяос доры вуиз. Соос, кылсярысь, ЖКХ понна тыриськонъёслэсь 30% дунзэ берыктыны, толэзьлы одӥг пол кун музейёсы но выставкаосы ветлыны быгато. Со сяна трос нылпиё семьяосы школьникъёсты дунтэк сюдо. Нош куанер улӥсьёсызлы проездной висъяське, нылпилы 6,5 аресозь эмъюмъёс сётӥсько. Озьы ик улон интыез умоятонъя луонлыкъёс кылдытэмын. Удмуртиын егит тодосчиослэсь но ӧнерчиослэсь улос кенешсэс кылдытозы. Таӵе йылпумъян лэсьтэмын вал вылӥ дышетон удысэз азинтон ужпумъёслы сӥзем ке вераськонын. Со Кун Кенешын ортчиз. Вераськон мынӥз Россия азьмуртлэсь вузъёсын герӟаськем косонъёссэ быдэстонэн. Нырысь саклык — вылӥ дышетсконниосын бюджет интыосты йылэтон, тужгес кулэ удысъёслы ӧнерчиосты дасян. Президентлэн посланиез 2021-тӥ арын вал, кытын больше внимания обратить каремын вал высшее образованиелы. Со отын лэсьтыны, шуом, выль интыос пиналъёслы на бюджетной основе дышетскыны 45 000, озьы ик предложение вал лэсьтыны, шуом, общежитиосты отремонтировать карыны 3 миллиард отчы уксё висъямын, и 10 миллиард висъямын материально-технический объектъёсты отремонтировать карыны вузъёслэсь. Ватсалом на, вузъёсын туннэ 42,5 сюрс егитъёс тодон-валан басьто. 20 сюрсэз соос пӧлысь бюджет чотын дышетско. Туннэ студентлэсь нуналзэ пусъё. Ижкарын валтӥсь ужрадъёс Горький нимо садын ортчизы. Нош гурт удысъя академиын тужгес усто студентъёсты «Виват студенчество» ужрадын сӥлы каризы. Та нуналэ усьтӥськиз на дун сьӧлыктэм Татьяна Римскаялэн храмез. Чапак со студентъёслэн утисьсы шуыса лыдъяське. Храм усьтонэз курадӟытэм Татьянаез буре ваён нуналлы, 25-тӥ толшорлы, сӥзизы. Нырысетӥ литургиез митрополит Викторин ортчытӥз. Вӧсяськонэ маин мылкыд карисьёс лыктыны быгатӥзы. Черк Свердлов урамын диспансерлэн азьвыл юртэз интыын лэсьтэмын. Ижкар епархиялы сое возён вылысь сётӥзы вал. Диспансерлэсь кык люкетсэ выльдӥзы, нош шор интызэ храмлы пӧрмытӥзы. Саклык Россиысь финн-угор калыкъёсты огазеясь ужрадъёслы. Таӵе валтӥсь малпан чузъяськиз Ижкарысь калыкъёслэн эшъяськон юртазы ортчем кенешонын. Татын Россиысь финн-угор калыкъёслэн ассоциацилэн ужан радлыказ Удмурт Элькунысь ӵектосъёсты пыртон пумысен вераськизы. Кенешонэз Удмуртиысь кун огазеяськонлэн тӧроез Татьяна Ишматова нуиз. Объединили бы усилия и проводили их и в информационном поле более ярко, да, что мы финно-угорские народы, которые проживают на территории Удмуртии. Огазеяськыса ужано — валтӥсез малпан Ижкарысь калыкъёслэн эшъяськон юртазы Россиысь финн-угор калыкъёслэн ассоциацизылэн ужан радлыказ ӵектонъёс дасян вылысь люкаськем кенешонлэн. Татьяна Ишматова пусъе: мукет улосъёсы потыса, мед со луоз Татарстан, Башкирия, котьку но юан куриське, кыӵе луонлыкъёс татын кылдытэмын удмуртъёслы. Соин Удмуртиын улӥсь калыкъёслы но таяз раде вераськон мынэ финн-угор ӵыжы-выжыосмы сярысь, кылзэс, лулчеберетсэс азинтон вылысь юрттэт сётоно. Асьме дорын но со калыкъёс, кудъёсыз уло, асьсэзыз мед шӧдозы, ну, кызьы, гань-ганьё ведь, что соос татын асьсэ музъем вылазы озьы ик уло, и что ӵош кариськыса асьмеос тросгес, наверно, быгатӥськом лэсьтыны но и утиськыны но капчигес озьы. Соин ик кенешонэ удмурт мер огазеяськонъёслэн ёзчиоссы но кивалтӥсьёссы, дышетон, лулчеберет удысын ужасьёс сяна, мордва но пор калыкъёслэн огазеяськонъёссылэн тӧрооссы ӧтемын вал. У нас девять общественных организаций финно-угорских, да? К сожалению, мы не всех их знаем и не со всеми мы работаем ещё вот так тесно, как хотелось бы. В этом году мы планируем провести марийский национальный праздник Семык в Камбарском районе. И вот на этот праздник я бы хотел пригласить тоже. Кенешонын ӵошен ортчытоно ужрадъёс сярысь вераськон мынӥз. Ваньзы пусйизы, нимысьтыз саклык егитъёслы висъяно, уго 1990-тӥ аръёсы пӧртэм ӧръёсъя туж пайдаё ужась «МАФУН» огазеяськонлэн ужез та вакытлы чусомиз. Нош Удмуртиысь егитъёслы вань мар сярысь вераны но, возьматыны но. Чакламын Удмурт шаерын ортчытыны егитъёслы форум. Та форуме чакламын люканы общественной организациосысь пӧртэм егитъёс, соос тодматыны быгатозы, маин, кыӵе сюлмаськонъёсын соос ужало туннэ, кыӵе тунсыко проектъёссы вань. Со сяна, малпасько, пичияк дышетон люкетэз но луоз, малы ке шуоно улон воштӥське но, кулэ выль технологиосты асьме ужамы кутыны. Егитъёсты нимысьтыз бугыртэм потэ кадь, ведь соос но мед пыриськозы шуыса. Дышетӥсьёсты, анай кылъя ужась дышетӥсьёсты огазеяса. Но озьы, конечно, палэнын улӥсь удмуртъёсмы но трос бере, соос но мед итӥськысалзы асьме ужрадъёсамы, сое вот ваньзэ туннэ, малпасько, радъяны мед быгатысалмы одӥг планэ. Ӵектонъёс пӧлын финн-угор егитъёслы форум сяна, улос куспо арт-экспедиция. Гербер, Семык, Шумбрат йӧскалык праздникъёсты паськыт ортчытон. Финн-угор кышномуртъёс пӧлын онлайн-марафон радъян но уно мукетъёсыз. Елена Плотникова, Сергей Касаткин, Василий Хохряков, «Иворъёс». Норвегиын спортысь тол амалъёсъя дуннелэн чемпионатаз Удмуртиысь Владислав Лекомцев сизьым полэс чемпион луиз. Улосчимы вань ӵошатсконъёсын вормиз. Шыкысэ куинь зарни медален биатлонъя вожвылъяськонъёсын, ньыль зарни медален куасэн бызьылонын тырмытӥз. Паралимпий чемпион верамъя, висемез бӧрсьы нырысетӥ гонка тужгес секытэн сётскиз. Карьераям быгатӥ басьтыны сизьым зарни медаль, со, конечно, туж дуно. Мон малпасько, что туж секыт луоз повторить карыны тазьы ик таӵе гонкаосты, озьы ик вормыны. Луиз озьы, то что нырысь гонкае туж секыт вал, собере капчигес но капчигес ум куштӥз, и тӥни озьы, тӥни форма набрать кари, и гонкаосы капчигес сётӥськизы. Нош Сарапул ёросын гурт тол шудонъёслы дасяськом. Соос ортчозы Сигаево черкогуртын 23-тӥысен 26-тӥ тулыспалозь. Татын гурт олимпиадалы куасэн бызьылон выль трасса лэсьтӥзы. Сое спорт школаысь дышетскисьёс но пиналъёс эскеризы ини. Соос борды ӵемысь итӥське Сарапул ёросысь гурт шудонъёсы пыриськись команда но. Соин ик вералом, ӵошатсконъёс тунсыко луозы. Куас сюрес капчи ӧвӧл, нош гурт олимпиадаын спортсменъёс котьку сямен ик кужымзэс эскерозы. Полиатлонын, хоккей, баскетбол, шашки, шахматы но дартс шудонъёсын. Оглом тол амалъёс дасо котыр, но туэ вылез но пыртэмын — бендрестлинг. Сое эскерон вылысь но спортсменъёслы кельшиз ке, вуоно шудонъёсы ни та спорт амалъя но очкоос люканы луоз. Нош Ижкарын улӥсьёсты шужонболлы дышетозы. Тунсыко шудон пельняньлэн дунневыл фестивалез улсын радъяськоз. Туэ со тямысэтӥзэ ортчоз ни. Нош сӥземын луоз удмуртъёслэн шутэтскон дырзэс радъянзылы. Али ик улосчиосмылы мерлыко вотэс бамъёсы келяны ӵектэмын пельнянь кутэмзэс возьматӥсь туспуктэмъёссэс. Валтӥсь ужрад ортчоз 12-тӥ тулыспалэ. Фестиваль улсын пӧртэм мастер-классъёс, тунсыко пумиськонъёс ортчозы. Асьмеос элькунмес возьматӥськом, маин улӥськом, кыӵе традициосмы, кыӵе ужъёсмы, кыӵе сям-йылъёсмы. Ну и возьматӥськом, что элькунмы со пельменный шуод-а, мар-а, кызьы азьло пельмень куто вал, кыӵе традициос али луизы. И со, соин ик со больше и туризм но можно шуыны, плюс традиция но можно шуыны. Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна удмурт редакциысь журналистъёс. Выльёсыныз тодматом ог дышем дыръя. Ӟеч луэ.